सब दर्शक भाई बहन हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। और हूँ आज जो है तमारे कहानी बताई रियो हूँ, या कोई कहानी नहीं है, ये तो कहानी किस्सा तो हमारी जिंदगी भर चलता रहेगा, जब तक तमारो और हमारो साथ है। ये तो हम प्रत्यक्ष घटना ना हमारे साथ में, हमारे सामने कुछ ऐसी घटी जाए, जिकी जानकारी हम तमारे दां ने उनी जानकारी ना से हम सबक लां, शिक्षा लां। तो मामलो कईं हुयो कि एक जगह दो भाई ना में कईं पटी नहीं रही थी, जबकि भाई भाई ना में पटनी चाहिए, पर यो तो विधि को विधान है। लोग कहे कि माय का पेट से अलग अलग आया, तो न्यां भी अलग अलग होनो पड़ेगो। तो वी दोई भाई ना में कईं पटी नी। मामलो गृह मंत्री ना, महिला ना में हुई गी बोला चाली ने मामलो इतरो आगे बढ़ी गयो कि दोई अलग होने की नौबत आई गी। तो चार जना के, भाई हित्तू के बुलाया न कि हमारो बंटवारो कर दो यार। तो वी बंटवारो करने वाला बंटवारो करे ने, सामान को उकसे जैसे पूछे एक भाई से कि "का रे, तो ये ट्रैक्टर कुण लेगा, छोटो भाई लेगा कि मोटो भाई लेगा?" तो वो छोटो भाई न्यू कहे, "रुको, 1 मिनट में तमारे जवाब दूं।" ने बाहरे जाए अने फोन लगावे। अब फोन लगावे, फोन कां लगावे, उका सासरे फोन लगावे। अन उकी सासू से पूछे कि "हम अलग-अलग हुई रिया है, तो वी ट्रैक्टर को पूछी रिया, तो बई ट्रैक्टर लूं कि नी लूं हूं? ट्रैक्टर हूं ले लूं कि दादा के ले लेन दूं?" तो वहां से उकी सासू जो कहे, वो आइन पाछो जवाब दे। अब घर में दो मोटरसाइकिल, तो के बताओ, कां की मोटरसाइकिल कौन लेगा, या सुजुकी का कौन लेगा, न या स्प्लेंडर कौन लेगा? तो वो दा पाछो उठे अने पाछो जाय नी, वो रुको, पंच ना के के रुको 2 मिनट। अन बाहरे जाय अने फिर सासू माई का फोन लगाय अने फिर सासू माई के कहे कि "अबे मोटरसाइकिल को नंबर आई गयो बई, कां की लूं, वा सुजुकी लूं कि वा स्प्लेंडर लूं?" तो वा सासू की दे कि "तम तो स्प्लेंडर लो", तो स्प्लेंडर ले। वो तो दादा वहां आइन कहे, तो इका लिए लोग कहे कि मूरख अने शंख, वो शंख रहे नी अपन आरती ना में ने इनमें बजावां, महाभारत में भी बाजतो, वो शंख भी दूसरा का फूंक से बाजे। रेल माता आई गी तमारो सबको स्वागत करने का लिए। आओ रेल माता, जय हो थारी देवी। थोड़ी बातचीत कर लेन दिया कर हमारे, बीच में भराय न, बीच में दूसरा का फाटा में क्यों घड़ी घड़ी टांग अड़ाय तू? तमारा म्हारा बीच में या तो जाने सोक बेन से जद ज आई जाए या तो। तो दादा वो उकी सासू से घड़ी घड़ी फोन लगाइन पूछे, "खेत कां को राखूं न यो कईं बई ने?" तो दादा थारी सासू ने थारे पैदा करियो, थारी माय ने थारे पैदा करियो? थारे पैदा करने वाली माय से पूछी ले, अन जो तमार दोई भाई में जो भी बनी जाए कि दादा यो तू ले ले न, यो तू ले ले, तो वो ले ले। कोई दुबळो थोड़ी हुई जाएगो, हाथ सलामत तो सारी मंजिल पास है। उना दादा ने वो खेत राखी लियो कमजोर, अने यो म्हारे कमजोर खेत दी दियो, यो उन्ने आई को खेत उन्ने ले लियो, वा मोटरसाइकिल उन्ने ले ली। भेळा में था जब तक तो भाई भाई था, ने खूब प्रेम थो, अने अलग हुई गया तो दोई एक आड़ी दूसरा आड़ी फूटी आंखा नी देखी रिया। वो जीना गाम में जो मिले, अरे कईं हुयो, कईं दादा, कईं हाल चाल है, अने उकी रामायण हेड़ ले, उका रोवणिया रोई ले, अरे उन्ने उका छोरा का ब्याव में गुलाब जांबू करिया, अने म्हारी छोरी का ब्याव में चक्की से निपटाई दियो। वो तो जिंदगी भर को आसा ज काम करिया उन्ने, भेळे था नी जब तक हूँ तो कईं बोलियो नी, पर देखी लो यार, उन्ने म्हा साथे कितरा अत्याचार करिया। अने वो भाई उकी बुराई करे। अरे दादा, अपनी जांग उगाड़ी करने से अपने शर्म आए, अपन ई लाजे मरां। दूसरा के कईं, वो तो और हुंकारा दी दी ने अपना घर की बात सुने, अन उका अपना घर की कमजोरी मालूम पड़े। तो जद तक बनी, जद तक साथे रिया न, जद नी बनी ने अलग हुई गया, तो ये असा बुरामती का ठिकरा ना भी नी फोड़ना। तो वो म्याड़ी वो दादो देखे हर बात सासू से फोन लगइन पूछे, अन सासू उके कहे कि वा गाड़ी लो न, वो ट्रैक्टर लो न, वो खेत लो, वो ले वो, अन वा पैदा करने वाली माय वां की जगह बैठी, उकसे कईं बोली नी रियो है। तो इका लिए कहे कि मूरख अने शंख, मूरख हमेशा दूसरा जो कहे उनी ज बात ना पे चले। अने महिला मंडल ना तमारे एक बात ध्यान राखणो चाहिए, उना दा की सासू हो, चाहे म्हारी सासू, चाहे कोई की भी सासू हो, जवई फोन लगावे ने तमार से पूछे, मान लो अपना से, तो कि जवई तम जाणो ने तमा भाई जाणे ने तमा घर जाणे, जो तमार जमे वो तम करो, म्हार से तम क्यों पूछी रिया? हूँ तमा घर की मुखिया है कईं? तमा घर में तमा माय बाप बैठा उनसे पूछो, अन वी जो कहे वो करो। आसो जो शब्द इस्तेमाल करे, वा सासू है पूजनीय, वा सासू है आदरणीय, वा सासू है सम्माननीय। वहाँ ने वहाँ बैठे बैठे ने, हाँ, हजू फोन लगावजो जमाई, हजू कुंडो कां को लूं न, तगारी कां की लूं न, हूँ न्यां से बताऊँ। अरे वाह रे, थारो घर सुधार ले माय, थारा हाथ जोड़ूं, उना था जमाई के न, था छोरी के, उनका हिसाब से उनकी जिंदगी जीवन दे, जद जइन वी वहाँ सुखी रहेगा। बात बात में तुम फोन लगाई दो ने साब, म्हारी छोरी का यो ने, म्हारा जमाई का यो ने। छोरी विदा कर दी, उका बाद नानी तू जाने ने था सासरे आला जाने। प्रेम से कमाओ खाओ ने कईं हर बात में टांग अड़ावा। अरे जितनी उम्र ज्यादा होती जाए ने, घर का काम तो करे नी, घर को काम करे तो गोड़ा दुखे, घर को काम करे तो चलाए नी। अने जो ये उल्टा काम करना होय तो सबसे पहला तो घर में उठावे, फिर म्याड़ी उना दूध में उना पानी को समोळो कर दे, फिर कांका छोरा के केतरो दूध दियो ने केतरी चाय दी ने किने केतरो वेरा ढोलो कर दियो ने ऊपर घर में तांडव मचाणो। अरे भगवान, तमारी उम्र बढ़ती जई री, अब माला ले लो, ई कथा ना सुनो, इन कथा ना के सुनी जीवन में बापरो, उनका इस्तेमाल करो। कईं की ना दूध दही में लागी आखी जिंदगी। अब भगवान घर जाने को टेम आई गयो, पर फिर भी आत्मा उना दूध दही में धरी, आत्मा उना दूध दही में धरी। अन जैसे कोई मरी जाए ने कोई लत्ता लाए नी लाए, आजकल हमारा जग जग गाम ना म असो केने मंडी गया, पर वे कहे हमारा टोपी वाला दादा ना कहे, पर ये धोती वाली बहन ना चलने कां दे। अभी रंदर खेड़ी में हम गया तो मां घोषणा करी उनने शमशान घाट में कि भैया हाथा जोड़ी है सबसे, हमारा गांव में कहीं भी असो कोई का यहाँ भी दुखद घटना हुई जाए तो कोई के भी परेशान हुई के न कपड़ा लाने की जरूरत नहीं है, तम परेशान हो, पैसा खर्चो करो, कपड़ा लेन आओ ने न्या की जगह फेंकी दा अपन उनके शमशान में, गंदीवाड़ो होय ने फिर उनके बाला। तो या कांकी अकलमंदी है? तो दादा ना तमने तो की दियो ना, हमने सगळा ने सुन ली, पर मां घरे जाएंगा न फिर भी, ए, उना इंदरिया का सासरे से भी बेई ब्याण ना न्यूज हाथ हलाता हलाता आई गया खाली। कईं लत्ता लाने की नी बनी उनसे, तो लत्ता लाने की नी बनी तो फेंकने का लत्ता लाया नी लाया, तमारा कई काम है जी, ने तमारा उना लत्ता में से कईं रस का गिलास पड़ता, पुई, कम से कम बिटमो तो मत रे। वो डकाचा के हमारी धर्मशाला में लिख्यो कि इतना ही लो थाली में, जितना नी जाए नाली में। भोजन करा हम कांकी जगह भी जीमने का लिए जावा तो हमारे इतरो लेनो चाहिए जितरो हमारे से खवाई जाए। फालतू इतरो नी धर लेनो वाँ कि चार गुलाब जामुन धर लिया, छह चक्की धर ली ने, या पूरी ली ली न ताती पूरी आलो आयो तो फिर ताती पूरी दो धर दन। ओ बाप रे, अब हमारे से नी खवाए ने, मां की जगह छोड़ दे उके। रे दादा, यो अन्न क्यों, इना अन्न को अपमान करो, इना अन्न को उगाने का लिए न तमारी थाली तक पहुँचाने का लिए किसान की है नी, दन रात एक कर दे। इना अन्न की कोई कीमत नी है, ये तो खैर ठीक है, उनकी मेहनत की कीमत अपन उनके दा, पर कदी भी ज्यादा भोजन भी नी लेनो चाहिए। अब कांकां की बात समझाऊँ हूँ यार, यो आजकल देखो छोटा परिवार ने सुखी परिवार, यो जब नारो आयो ने तमने ने हमने सगळा ने यो नारो अपनायो ने अबे घर में एक बाबूजी ने एक छोरो ने छोरा को ब्याव ने अबे कुण न्यूता बांटे। हमार दूसरी खबर ना तो असी गटागट गटागट इना मोबाइल ना पर हम ली ला ने कोई बेई पड़ी जाए, ने कोई के अपेंडिक्स को ऑपरेशन हुई जाए, ने के उकी आंगली भी नमी जाए, उको नाखून टूटी जाए, ने इना मोबाइल के खबर पर हम दौड़ीन चली जावा ने समाचार ले आवा। पर ये इना व्हाट्सएप से पत्रिका क्यों स्वीकार नहीं करी रहा हम? कईं नेठू ज हमारे में अक्कल है नहीं कईं? अरे, अपना रिश्तेदार को हितैषी वो है जो उका फोन लगे न आगे से की दे कि दादा की बेईजी, तम भले पत्रिका देने मत आवजो, म्हारे व्हाट्सएप कर दो, म्हारे आणू है तो हूँ आई जाऊँ। मन पुरुष लोग ना कदे या बात ना की पहल भी करते है, ये अभी दूसरो चलन चली रियो है लो, उन्हें व्हाट्सएप पे पत्रिका कर दी तो तम व्हाट्सएप पे 500 को नोट कर दो। अरे देवी, जरा माता जी, जरा थोड़ो सो ध्यान दो कि आज ये रोड ना पर कितरा एक्सीडेंट ना हुई रहा, अने कितरी माथा पच्ची न तबीयत खराब न न्या चाय न मां चाय न न्या जाय न मां जाय न। भगवान उके तो ब्याव करने से ज्यादा परेशानी ना उन्हें न्यूता बांटने की हुई जाए, मान उतारने की नहीं। ये उन जो भी कार्यक्रम रहे, उकी पत्रिका ना व्हाट्सएप से लेन देन चालू कर लो, तो तमारो न हमारो सबको फायदो है दादा ना, याज हाथा जोड़ी है। अने हजू कितरो बोलूं हूँ, एक आधो कप चाय दी म्हारो ना रोहित्या की मम्मी ने। अने हूँ न्या आयो वीडियो बनाने ने, अबे कंठ सूखना मंडी गयो म्हारो। ठंड इतरी पड़ी रही है कि कई मालूम कई ये कुदरत अबार कई फसल ना, हमार किसान ना की थाली में रोटी का बुरी लागी रही है, आन देगा कि नहीं आन देगा। वीडियो कसो लग्यो, तमारे कमेंट करीन जरूर बतावजो। अगलो वीडियो जब हमारो आएगो, तो तमारो यो मित्र 1 लाख सब्सक्राइबर पार हुई जाएगो। और इका लिए जो आप लोग होन ने सहयोग करियो ने, इतना दन से म्हारा वीडियो सुनी रहा है, म्हारो मार्गदर्शन करी रहा, म्हारो हौसलो बढ़ाई रहा है, उका लिए आप सबसे बहुत बहुत कोटि कोटि प्रणाम ने कोटि कोटि धन्यवाद। तमारो ने म्हारो साथ इनाज प्रकार बनी रखोजो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो में कोई बात छोटी मोटी ऐसी लगी होय कि हाँ सही है, यो सही की रियो है, अन असो बदलाव होनो चाहिए, तो बदलाव की शुरुआत करो। एक एक आदमी अगर धीरे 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 बदलने लगेगा ने, तो धीरे धीरे पूरा समाज की रूपरेखा बदली जाएगी दादा। तो ये परेशानी ना से बचने का लिए नई नई टेक्नोलॉजी हम सरकार ले रही, तो हम भी क्यों नहीं हमारे जीवन में सुख और समृद्धि का लिए छोटा छोटा परिवर्तन करना, जिससे हम ने हमारा तमाम रिश्तेदार ना खुश रहे, आनंदित रहे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार।